Governu Timor-Leste no Koreia do Sul, liuhusi Ajénsia Internasionál Koreia do Sul, asina akordu subvensaun públiku millaun 6 ba projetu fortalesimentu preparasaun no resposta ba moras infesioza sira iha rai-laran. Serimónia asina akordu ne'e realiza iha auditóriu Kay Rala Xanana Gusmão, Ministériu Finansas, Aitarak Laran, Dili, kinta-feira, loron 16 fulan Marsu tinan ne'e. Ministru Finansas Rui Gomes, reprezentante Governu Timor-Leste, esplika, governu no povu koreanu apoia fundu ne'e atu ajuda área saúde antesipa moras, kontrola di'ak liután. Halo asinatura grant, né? Grant katak osan fó gratuitamente husi governu, povu koreanu. Nia valór por volta de 6 milhões de dólares. Ida-ne'e para atu ajuda ita-nia setór saúde, para sira bele antesipa karik iha moras ruma, sira bele mós antesipa para atu kontrola didi'ak liután, para labele derrepente ita-nia sa hakfodak di'ak, foin maka atu halo, balu kala mate ona buat sira. Tanba ne'e maka ita hakarak reforsa ita-nia sistema vijilánsia, preparasaun, antesipa moras ruma. Hanesan Covid foin lalais ne'e, ita seidauk preparadu ba, derrepente buat ne'e mai, ne'e ita, ainda bem que ita-nia parseirus de dezenvolvimentu ajuda ita, ita konsege. Iha sorin seluk, Vise-Ministru Saúde, Bonifácio Maukoli dos Reis, iha nia diskursu hato'o sentidu gratidaun ba apoiu no kooperasaun ne'ebé fornese husi Governu Koreia do Sul, liuhusi sira-nia embaixada iha Timor-Leste. Espresa ami-nia sentidu no profundu gratidaun ba apoiu no kooperasaun kontínua ne'ebé fornese husi Governu Koreia do Sul, liuhusi Sua Exelénsia Señór Embaixadór Koreia do Sul ba Timor-Leste. Imi-nia apoiu nu'udar sentidu solidariedade atu haforsa, hametin no mellora ami-nia Sistema Nasionál Saúde, ho objetivu atu hadi'a komunidade Timor-Leste nia saúde no moris di'ak iha nivel nasionál, munisipál, postu administrativu, suku, ikusliu maka komunidade no família ida-idak, partikularmente ba kombate moras infesioza sira iha Timor-Leste, ne'ebé maka sai nu'udar kauza aas ba morbilidade no mortalidade. Aleinde ne'e, apoiu ida-ne'e nu'udar sentidu solidariedade atu haforsa, hametin no mellora Timor-Leste nia Sistema Nasionál Saúde. Ho intensaun hakarak hadi'a komunidade Timor-Leste nia saúde no moris di'ak husi nivel nasionál, munisipál, postu administrativu, suku, aldeia, to'o família ida-idak, prátika kombate moras infesioza iha rai-laran ne'ebé sai kauza aas ba mortalidade. Reportajen Febriana dos Santos, Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.